Muryango wa 22. Mulungu anamujeza Burahemu. Baada ya maut'u gaga, Mulungu wamujeza Burahemu, akimwamba, "Burahemu, Burahemu!" Akihika akiamba, "Ee, thimi." Mulungu akimwamba, "Muhale Isaka, mwanao wa h'akeye, umuhendzaye, wende naye ts'i ya Moria, ukamwamboze here sadaka ya kuocha, dzulu za murima mumwenga waho ndiwo kwanyesa." Burahemu walamuka na madzacha, akipashula k'uni za kuthosha za sadaka ya kuocha, akithayarisha ndzowewe, na akihala ahumikie airi hamwenga na Isaka, akiuka kwenda kuko Mulungu arikokala adzamwambira. Siku ya hahu, Burahemu akitsuha matso, akiona ho hat'u kwa kure. Akiambira ahumikie, "Kalani haha na ye ndzowe, mimi na yuyu muthithe funenda kurya fukaabudu, gonya fundamuuyira." Bai Burahemu akihala zo k'uni za sadaka, akimuhika mwanawe Isaka, na akihala wo moho na cho kishu. Marihokala makwendani, Isaka akimwiha babaye akiamba, "Baba." Burahemu akihika akiamba, "H'e, mwanangu." Isaka akiamba, "Lola, moho funawo na k'uni funazo, ela ye mwana ng'ondzi wa sadaka ya kuocha a hiko?" Burahemu akiamba, "Mwanangu, Mulungu andadzipatira mwenye mwana ng'ondzi wa sadaka ya kuocha." Na ao airi machenda hamwenga. Makifika ho hat'u arihokala Mulungu wamwambira Burahemu. Haho Burahemu akijenga kijaja cha kumwambozera sadaka, akipanga zo k'uni, akimufunga ye Isaka, na akimwika dzulu za zo k'uni zirizokala dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka. Burahemu akigoloza mukono, akihala cho kishu ili amutsindze ye mwanawe, ela malaika wa Bwana akimwiha Burahemu kula mulunguni akiamba, "Burahemu, Burahemu!" Burahemu akihika akiamba, "H'e, thimi." Malaika wa Bwana akimwamba, "Usimugut'e ye muthithe, hedu ukamuhenda chochosi, kwani vivi nidzamanya kukala unamwagoha Mulungu, kwa kukala k'unikahazire mwanao, mwanao wa h'akeye." Burahemu akitsuha matso na lola, akiona thurume idzagozha zo p'embe hat'u kitsakani. Achendaihala na akiimboza sadaka ya kuocha hat'u ha mwanawe. Bai Burahemu akiiha hat'u haho "Bwana andamboza." Na hatha vivi rero at'u nikwamba, "Dzulu za murima wa Bwana, Bwana andamboza." Malaika wa Bwana akimwiha Burahemu kaheri kula mulunguni akiamba, "Bwana anaamba, ninaapa kwa dzina rangu, kwa kukala udzahenda vivi na k'ukahalire kunambozera mwanao wa h'akeye, ujeri wenye, mimi nindakuhasa, na niluhendye lukolo lwa kwako lukale na at'u anji here nyenyezi na mutsanga wa p'wani. At'u a lukolo lwa kwako mandaihala mateka midzi ya maadui ao. Kidza kukirira na lukolo lwa kwako, mataifa gosi dhuniani gandahaswa kwa kukala udzanitii." Bai Burahemu akiuya kwa ahumikie na makigwirana, machenda Berisheba. Burahemu akiishi kuko. Mstari wa 20. Kizhazi cha Nahori. Baada ya gago, Burahemu wambwa, "Lola, Milika wamuzhalira nduguyo Nahori ana. Mwanawe muzhere ni Uzi, na nduguze angine ni Buzi, na Kemueli, mukare wa Aramu. Nduguze Uzi angine ni Kesedi, Hazo, Pilidashi, Jidilafu na Bethueli." Bethueli wamuzhala Rabeka. Aa ana anane ndo Milika ariomuzhalira Nahori, nduguye Burahemu. Suria wa kwakwe ariyeifwa Reuma, naye wamuzhala Teba, Gahamu, Tabashi na Maaka. Ni hayo tu.